nyi laꞈ sheh chi leh nawˬ htaꞈ maˇ taˇ ve chaw kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ hk'aw lo chaw chi teˇ hpaˍ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo hk'a dehꞈ k'awꞈ jiˆ loꞈ la leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˇ puiˉ k'awꞈ taˇ hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ lehˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi g'a taˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ yawˇ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ chehˇ piˇ leh, yawˇ hui caˇ kuiˬ g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ nyi a shaˉ piˇ leh, chi aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ kaꞈ ca g'a ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ taˇ k'awꞈ loꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hpu taˇ ceh tiˉ taˇ leh ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ suhˍ leh ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, nawˬ haꞈ yuˬ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon yuˬ leh yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Caˉ leh k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve, 203 maˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 203 maˬ. Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw tuˬ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 3, kaˇ naˉ ehˉ 1 leh 3, liꞈ mehˆ hpu 237 maˬ awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hui htaꞈ maˍ piˇ ve hk'e, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve cehˬ tiˉ miˬguiˬ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve cehˬ, hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw lehˬ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ hpehꞈ ve chaw htaꞈ maˍ piˇ ve hk'e cehˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, heh ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˇ caˍ laˇ. Cuˉ g'uiˬ cehˬ tiˉ nawˬ hui htaꞈ taw laˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ kaꞈ nawˬ hui lehˬ, nawˬ hui heh ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ maˇ g'a sheˍ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo hkawehˉ daꞈ leh yaꞈ daꞈ juˆ daꞈ chehˇ ve pa taw, miˬguiˬ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ leh, miˬguiˬ yaˇ hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui te chehˇ ve maˇ heˆ laˇ? Chi teˇ hkui saˍ laꞈ lonˉ a yaw laˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. K'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui chiˇ mvuh k'ai peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw awˬ tehˬ awˬ tehˬ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh k'a chehˇ ve yoˬ le. Miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ ca k'o, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui ca tuˬ k'oˆ leh, nyi hk'aˇ suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui ka tiꞈ te ve awˬ hk'aw lo k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ to hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi a law k'o, ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a ve a maˇ shuˍ. Chi htaꞈ pa taw leh dawˇ nyi tuˬ ve le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aw taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve, hteˇ cawˇ jaˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ ve chaꞈ chiˆ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, chaꞈ chiˆ keunˍ ve baˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ laˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa-oˬ. Yaꞈ nyi nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ kaˇ te laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ tuˬ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ tawˇ yaw laˇ tuˬ, nawˬ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chaꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ na g'a leh ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ponˬ laˬ ve teˇ shinˉ ngaˬ hui maˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ le, yaˇ miˇ law k'awꞈ hk'e leh maˇ k'ai gaˬ paˍ leh maˇ k'ai paˍ, yaˇ miˇ bon pawehˇ te kuiˬ maˇ gaˬ le. Leh ngaˬ hui ponˬ laˬ ve teˇ shinˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le ve awˬ lawn dawˇ nyi-a ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, a htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui co ha hpawˇ maˇ uiˍ la ve le k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le ngaˬ hui awˬ caˇ chehˇ ve chi a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon caˇ ve, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ caˍ piˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh uiˍ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ law leh caˍ piˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'awꞈ hk'e leh ngaˬ hui haꞈ leh caˍ piˇ ve dawˇ ve chi awˬ hk'e leh yaˇ awˬ pon luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Teˇ hkui g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ chaˬ nyi tehˆ nyi leh g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve, te luˬ te sheˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ puiˉ leh awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ puiˉ le. Shehˆ k'awꞈ hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ g'uiˬ hk'aˬ nawˉ pa hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ g'uiˬ nuˇ cuˉ g'uiˬ hk'e ve teˇ g'uiˬ taˇ dawˬ nuˇ chaw yaˇ haꞈ awˬ bon maˇ cawˬ maˇ daꞈ te luˬ laˇ ve k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi awˬ hk'e leh a ngeu lehꞈ ve hkaoˍmonˇ caˇ ve chawˇ chawˇ lehˬ ve awˬ ceuˬ caˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh a ca tawˍ maˇ g'a le. Awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh g'a hkaˆ caꞈ g'a vuiˬ taw g'a vuiˬ lehˉ g'a vuiˬ te ve, oˇ hk'e te law k'o hk'e leh awˬ uiˍ la tuˬ te mehˆ luˬ tuˬ te ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ tehˆ nyi chaˍ nyi ve awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Hk'e law k'o hk'e leh ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve heuˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh awˬ puˍ awˬ pi hpehꞈ ve heuˆ gaˇ ve chi ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawˍ awˬ haˆ chi uiˍ la ve chi ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve k'o, chi hk'a shuˍ shuˍ-eh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve pa taw, co ha hpawˇ suh taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh co ha hpawˇ teꞈ la-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, co ha hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ to uiˍ la ve hk'e le, uiˍ la tuˬ ve chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'o, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e le, hpaˍ maˇ leh taˍ nehˬ leh hkawehˉ leh hk'aiˉ leh k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ le, awˬ tehˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui Htaiˇ Lim awˬ hk'aw nyi-a nyi ve teˇ htaˇ, Htaiˇ Lim chi awˬ hk'a leh bon pawehˇ te laˬ ve 50 pawˆ biˇ-oˬ le, awˬ hk'awꞈ k'oˆ law 50 hk'awꞈ e teˇ maˇ heˆ. Htaiˇ Lim bon pawehˇ te ve chi 50 pawˆ biˇ ve bon pawehˇ le, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui te ve chi awˬ hk'a leh, yaꞈ hk'aˇ k'oˆ yaꞈ leh k'oˆ hpiˆ leh bvuhꞈ hpiˆ bvuhꞈ yaꞈ ve awˬ hk'aw 50 oˇ ve 50 hk'awꞈ biˇ ve, Htaiˇ Lim 50 hk'awꞈ biˇ ve bon pawehˇ k'oˆ ve 50 hk'awꞈ tiˉ maˇ chehˇ-oˬ, Htaiˇ Lim awˬ le awˬ leuˉ k'ai-oˬ. Hk'e k'o yaˇ miˇ awˬ moˍ kaꞈ 50 hk'awꞈ biˇ-oˬ. 50 hk'awꞈ biˇ ve bon chi mvuh pawehˇ k'oˆ leh maˇ jaˇ maˇ hkui ceˇ heh hpawˇ te-oˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui dawˇ nyi-a nyi law k'o hk'e leh 50 hk'awꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ co ha hpawˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi-a nyi law k'o hk'e leh 50 hk'awꞈ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ hk'aw co ha hpawˇ hpehꞈ la ve chaw i ve, co ha hpawˇ uiˍ la leh 50 hk'awꞈ ve htaꞈ keunˍ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve chaw chi awˬ i ve, co ha hpawˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi-a nyi law k'o hk'e leh yaˇ yeˇ ehˉ hk'e le ve awˬ htaiˍ htaꞈ yaꞈ she G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Teˇ Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve shehˆ ehˉ te te leh shehˆ awˬ hk'aw Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, yaˇ ehˉ hk'a shuˍ shuˍ heh ve caˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui caˇ maˇ hpehꞈ leh cuˉ g'uiˬ ceh ngaˬ hui dawˬ chehˇ sheˍ ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ k'o. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve, nawˬ ngaˬ hui maˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawˍ awˬ haˆ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ kaꞈ maˇ uiˍ la leh oˇ hk'e ceh tiˉ te chehˇ laˇ ve tawˇ kaꞈ maˇ yaw puiˉ, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ ga maˇ puiˉ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e awˬ pfuhˍ awˬ pi te piˇ ve aꞈ ceh tiˉ g'a chehˇ ve, g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawˍ awˬ haˆ oˇ hk'e cawˬ puiˉ law k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le. Ha lehˬ jaˇ laˇ. Chi ngaˬ suh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ g'a nyi haꞈ shaˉ k'o ngaˬ yaˇ k'oˆ ve pa taw ngaˬ hawˍ k'oˆ ve pa taw leh k'oˆ leh te-a laˇ. Maˇ hpehꞈ taˍ vaˬ le, maˇ ha lehˬ taˍ. Hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ hpu cawˬ maˇ cawˬ kaꞈ, naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai leh naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ ca na nyi tuˬ yoˬ k'o, a htoꞈ ma te hk'e k'ai laˇ ve le, ngaˬ hawˍ-a maˇ te hk'e k'ai laˇ ve le, ngaˬ yaˇ uiˍ la cawˇ kaꞈ maˇ uiˍ la, daꞈ la cawˇ kaꞈ maˇ daꞈ la, yawˇ hk'aˇ yawˇ te puiˉ te g'a cawˇ ve, yawˇ awˬ to yawˇ ga g'a cawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ te piˇ chehˇ ve a ma te leh chi hk'e k'ai ve le k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve awˬ pfuhˍ awˬ pi hpehꞈ ve chi chi hk'e dawˇ tuˬ yoˬ k'o, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ leh awˬ hawˍ awˬ haˆ leh oˇ hk'e k'ai puiˉ law k'o k'oˆ gaˇ ve naˉ. Chaw mawˇ hpehꞈ leh, maˇ heˆ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ naˬ leh, awˬ to teˇ hkuˇ baˆ suh ve laˇ mehˆ kaꞈ awˬ to suh leh yaꞈ k'aw juˇ maˇ puiˉ ve oˇ hk'e le ve, kuˬ eˬ hk'oˆ zuhꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi haꞈ shaˉ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, ca taˍ hpehꞈ htaˇ tuˬ teˇ nyi ha pa, teˇ nyi shiˉ teˇ nyi ha pa htaˇ tuˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ. Teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ awˇ hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le, ngaˬ hui te gaˇ leh, nyi ma sha laˇ, ha lehˬ leh, hk'aˬ hk'e kaꞈ k'ai maˇ gaˬ le, k'ai maˇ hpehꞈ, teˇ g'aˇ k'ai k'o teˇ g'aˇ g'a chehˇ ve oˇ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh laˇ. Ha lehˬ laˇ, aˉ hk'aw teˇ g'aˇ chehˇ ve te laˇ. Maˇ dawˇ cawˇ vaˬ le, maˇ heuˆ gaˇ oˇ hk'e le ve hpehꞈ maˇ g'a le, maˇ ha lehˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ-eh, ngaˬ hui kaꞈ co hpawˇ ha hpawˇ hawꞈ a shaꞈ teꞈ ve laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ laiˉ g'aˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ. Co hpawˇ ha hpawˇ maˇ uiˍ la sheˍ ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na chehˇ ve teˇ shiˉ le le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na chehˇ ve teˇ shiˉ le le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aw chehˇ ngaˬ hui henˇ chehˇ ve, teˇ nyi le le ngaˬ hui g'aw chehˇ ngaˬ hui henˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aw leh ngaˬ hui na leh, ngaˬ hui henˇ chehˇ ve meh, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'oˆ ve, shu htaꞈ k'oˆ daꞈ tuˬ ve ceh laˇ. Shu k'oˆ laˇ k'o shu teˇ peuˬ k'oˆ laˇ k'o nyiˇ peuˬ hk'awꞈ tuˬ ve, shu k'oˆ laˇ k'o shu hk'e ceh maˇ heˆ, shu kehˉ shiˍ ve te tuˬ ve htaꞈ cawˇ caˇ leh te ve laˇ. Awˬ bon maˇ cawˬ le. Awˬ bon maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ to uiˍ la tuˬ ve, co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ ve awˬ ceuˬ te maˇ heˆ law k'o, awˬ bon maˇ cawˬ. Maˇ te kaꞈ sho ve ceh yoˬ. Ngaˬ hui chaw mawˇ yaˇ ehˉ htaˇ k'o, k'oˆ laˇ ve g'a hkanˍ jaw le. Teˇ hpaˍ k'o g'a kaꞈ g'a hkanˍ jaw tuˬ yoˬ. Caˇ hk'e ceh yoˬ. Awˬ peuˬ ve ceh yoˬ. Teꞈ chiˉ hpehꞈ maˇ heˆ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaˇ hpehꞈ htaˇ, yaˇ nehˬ hpehꞈ htaˇ mehˆ kaꞈ ngaˬ hui caˇ puiˉ leh teꞈ chiˉ maˇ te g'a maˇ te puiˉ htaˇ k'o hk'e le, chaw chaw chi hk'e k'oˆ deˇ ve k'o, caˇ peuˬ ve ceh yoˬ. Teꞈ chiˉ hpehꞈ ve maˇ heˆ, oˇ hk'e le k'oˆ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw, na ve shaˍ laꞈ k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve awˬ peuˬ kaꞈ peuˬ-e yoˬ. Hehˉ ca dawˇ nyi k'o, nawˬ maˇ hk'a na g'a ve chaw le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ to peˬ pa laˇ-oˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ la laˇ k'o, k'awꞈ hk'e leh shaˍ laꞈ peuˬ ve ceh yoˬ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ. Shaˍ laꞈ peuˬ ve ceh yoˬ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ. Oˇ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'o, ngaˬ hui co ha hpawˇ maˇ uiˍ la sheˍ ve k'o, chi pa taw ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui co ha hpawˇ maˇ uiˍ la ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui co ha hpawˇ ve a shaꞈ maˇ cawˬ sheˍ leh tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi-a le. Co ha hpawˇ a shaꞈ cawˬ tuˬ ve chi, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ nawˬ maˇ yonˍ leh maˇ haꞈ yuˬ ceh ceh law k'o, co ha hpawˇ suh ve k'o, Eˇvaꞈ iˉ shiˍ caˇ ve teˇ naˍ riˍ htaꞈ taˍ leh, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ iˉ shiˍ caˇ ve teˇ naˍ riˍ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui ve co ha hpawˇ suh ve, faiˍ ve nyi G'uiˬsha hpaˆ daꞈ-oˬ ve le. Chi pa taw leh uiˍ la maˇ g'a ve awˬ hk'aˇ chi htaꞈ cawˬ ve ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve le. Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw, maˇ heˆ law k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ na maˇ g'a leh, ngaˬ hui meh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve chi pa taw G'uiˬsha awˬ hk'aw g'a uiˍ cawˇ ve, g'a uiˍ la cawˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui maˇ shiˍ. Ngaˬ awˬ hk'e leh aˬ yawˬ laˆ hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ hk'e leh a ceˇ caˬ laꞈ hpehꞈ ve, chi pa taw leh ngaˬ liꞈ hpu maˍ ve ceh chi hk'e ceh tiˉ ngaˬ shiˍ ve. Aˬ yawˬ laˆ k'oˆ ve chi ngaˬ haꞈ shu shiˍ tuˬ, ngaˬ haꞈ shu tawˆ g'a tuˬ ve awˬ meh ceh ve mehˍ laˇ. Ngaˬ awˬ to tehˬ tehˬ maˇ heˆ. Caˬ laꞈ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ ve kanˉ ceh mehˍ laˇ. Ngaˬ awˬ to tehˬ tehˬ maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ to tehˬ tehˬ awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve yaˇ k'oˆ ve, chi ve ngaˬ na g'a laˇ law k'o, ngaˬ aˬ htoꞈ ma ca te ve kaꞈ ngaˬ dawˇ nawˇ la ve, a ngaˬ G'uiˬsha ve yaˇ chi ngaˬ te hpehꞈ-a laˇ, a ngaˬ G'uiˬsha ve yaˇ chi ngaˬ te cawˇ-a laˇ, ngaˬ pa dawˇ cawˇ-a leh, G'uiˬsha dawˇ cawˇ-a laˇ, chaw shiˍ la ve le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ na g'a laˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ maˇ cawˬ ve ceh mehˍ. A shaꞈ k'awꞈ cawˬ a puiˉ law k'o kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ na maˇ g'a k'o, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ, ngaˬ te cawˇ, ngaˬ maˇ te cawˇ, hpehꞈ-a maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui fuiˍ daꞈ paiˍ daꞈ maˇ g'a ve, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui na maˇ g'a ve, maˇ shiˍ ve a pa taw leh uiˍ la maˇ g'a ve k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˇ hk'e ceh tiˉ, yaꞈ sheh teˇ pawˆ yaꞈ k'aw juˇ laˬ leh suhˆ puiˉ kuˬ ve hkui hteˆ poˬ ve, chi teˇ pawˆ k'awꞈ juˇ k'ai g'a k'awꞈ poˬ ve, shawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ juˇ k'ai g'a k'awꞈ poˬ tuˬ heˆ, k'awꞈ hteˆ tuˬ heˆ. Hk'e k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve chi, chi ngaˬ maˇ te cawˇ ve mehˍ, chi venˇbaˆ law mehˍ tehꞈ shiˍ laˇ law k'o hk'e leh maˇ k'awꞈ te tuˬ ve a yeˉ uiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ a shu yawˇ awˬ to chi hk'e maˇ na g'a leh oˇ kaˬ lo hkui hteˆ poˬ la tuˬ ve cawˬ ve k'oˆ ve maˇ shiˍ leh, teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'ai kaꞈ teˇ pawˆ teˇ pawˆ hteˆ keu ve hk'e le, hkui hteˆ poˬ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to maˇ na g'a leh chi hk'e ve a uiˍ la maˇ g'a ve. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ na g'a-oˬ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chi hk'e ceh chehˇ ve a nyi hk'aˇ suh k'o hpaw caˇ yuˬ leh, a shu yawˇ awˬ to hpehꞈ chehˇ ve a, chi hk'e ceh nyi hk'aˇ suh chehˇ ve, shu kaꞈ ngaˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ bon yehˬ k'ai k'o ngaˬ hk'aˇ ngaˬ k'awꞈ la ve, keu kuiˬ keu cawˇ ve ngaˬ keu k'o shu kaꞈ ngaˬ maˇ k'oˆ, chi a pa taw leh ngaˬ chi hk'e ceh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve a, daꞈ taˍ-oˬ, nyi hk'aˇ suh-oˬ k'oˆ leh chi hk'e hpehꞈ ve a pa taw leh co ha hpawˇ uiˍ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la maˇ g'a ve le. A shu yawˇ hk'e nyi hk'aˇ suh chehˇ ve, a ngaˬ nyi hk'aˇ maˇ suh, ngaˬ bon yehˬ ceh tiˉ k'ai ve maˇ heˆ. Liꞈ hkawˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai gaˇ ve, leh G'uiˬsha k'aꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve, a shaˉ hkiˆ kaꞈ k'awꞈ hkanˍ gaˇ ve, liꞈ hpu kaꞈ k'awꞈ g'aw gaˇ ve, bon kaꞈ k'awꞈ lawˬ gaˇ ve k'oˆ leh, nyi ma awˬ hk'aw teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la daꞈ la hpehꞈ la tuˬ ve chi htaꞈ heuˆ gaˇ leh cawˬ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve, te gaˇ ve a, nyi ma maˇ cawˬ ve. K'ai leh gawˬ lehˬ ca mui shu tuꞈ k'oˆ laˇ k'o tuˬ le. Chi k'awꞈ k'oˆ maw, chi k'awꞈ te maw laˇ k'o, zuhꞈ meuˆ k'awꞈ ju a k'awꞈ nawˇ la k'o, shu kaꞈ tuˬ lo k'o ha k'awꞈ gaˆ tuˬ la cawˬ pawˆ pawˆ nyi leh oˇ hk'e ceh ve a nyi hk'aˇ suh ve a pa taw leh co ha hpawˇ uiˍ la maˇ g'a ve. Awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ venˇbaˆ cawˬ ve a pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la maˇ g'a ve. Yaꞈ nyi caˉ leh ngaˬ hui 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 3 ehˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ, ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la maˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma cawˬ sheˍ le. Awˬ tehˬ awˬ na k'o cawˬ maˇ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw ngaˬ hui dawˇ nyi leh, ngaˬ hui na g'a tuˬ ve awˬ pon awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui na g'a law k'o hk'e le, na baˬ tuˬ ve, na g'a leh awˬ hk'e le, teˇ g'aˇ g'aˇ ca k'oˆ daꞈ tuˬ ve ceh ngaˬ hui bon hkawˇ na bon yehˬ laˬ leh bon ca lawˬ la ve maˇ heˆ. Awˬ liˇ cawˬ ve a pa taw leh bon yehˬ ceh laˬ ve chi hk'e le te ve maˇ heˆ, te tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui bon yehˬ laˬ leh bon hkawˇ na ve ngaˬ hui mui htuiˉ hk'aw hpaw leh bon hkawˇ na ve chi awˬ hk'e leh, co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ ve htaꞈ te tuˬ loˍ ve k'oˆ ve le. Nawˬ hk'aˬ ma na kaꞈ maˇ uiˍ la, nawˬ hk'aˬ ma na kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te law k'o lehˬ, yaꞈ shu awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'oˆ hk'e le puiˍ ve ceh yoˬ. Oˇ hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve chi a yeˉ uiˍ a k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kaˬ awˬ hk'aw, a ngaˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chi uiˍ la cawˇ ve law, g'a uiˍ la cawˇ ve law. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ uiˍ la ve a, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e nyi hk'aˇ suh ve hk'e le, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la ve chi a G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaˇ yehˉ hk'e le tiˉ hpehꞈ chehˇ ve chi a G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e g'a te ve le? G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a henˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ law k'o, ngaˬ hui co ha hpawˇ maˇ uiˍ maˇ maw la ve chi, maˇ uiˍ la ve chi a ma pa taw leh le, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh maˇ na g'a leh, maˇ shiˍ leh maˇ na g'a leh k'oˆ law k'o, oˇ, hk'e taˇ ca k'oˆ e ne le. Liꞈ hpu k'oˆ ve a hk'aˬ nyi k'oˆ neˇ vuiˬ g'a ve, hk'aˬ nyi dawˬ neˇ vuiˬ g'a ve, a hk'aw vuiˬ teh ve cawˬ ve mehˍ. Shiˍ jaˇ. A lo, Liꞈ hpu chi ve teˇ taw chi hk'e k'oˆ laˇ, oˇ ve teˇ taw oˇ hk'e k'oˆ ve kaꞈ na g'a jaˇ k'oˆ leh, laiˉ pawˆ leh yaˇ k'awꞈ hk'e leh, ngaˬ shiˍ jaˇ k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve cawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, g'aw leh nawˬ ve uˉ nawˬ neˇ hk'aw tawˆ g'a ve, g'aw leh nawˬ shiˍ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Shiˍ leh te ve k'oˆ ve a yeˉ uiˍ ve a le. Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ yuˬ yehˇ ve chaw chi awˬ hk'a leh, a shu yawˇ awˬ to mehˆ g'euˆ htaꞈ nyi-a leh, mehˆ hpfuhˇ htaꞈ cha kuiˬ cawˬ ve htaꞈ maˇ gu baˬ ve hk'e le k'ai ve k'o ce. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh maˇ g'aꞈ te ve chaw chi heˍ paˍ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh maˇ g'aꞈ te ve chaw chi awˬ hk'a leh heˍ paˍ hpehꞈ ve k'o, chi pa taw leh ngaˬ k'oˆ chehˇ ve laiˉ pawˆ k'oˆ chehˇ le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ve bon yehˬ hk'aw hk'a chehˇ ve chi awˬ hk'a leh heˍ paˍ teˇ tiˉ k'o, k'awꞈ jaˇ ve k'o, k'awꞈ k'oˆ puiˉ-a le, ceˇ caˬ yaˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ puiˉ-a hk'e k'oˆ k'o, heˍ paˍ ciˉ k'awꞈ jaˇ ve hk'e lo awˬ hk'a leh co mvuhˇ hpyeꞈ huˉ-a leh maˍ paˍ law k'o k'oˆ ve teˇ pawˆ le, k'o teˇ hk'aˇ k'awꞈ gaˬ la ve. Chi beuꞈ chi awˬ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui mawˬ ve k'o, hk'e k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui g'aw leh ngaˬ hui na g'a leh ngaˬ hui shiˍ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui cawˇ caˇ te cawˇ ve, chi hk'e k'oˆ ve law k'o k'o ngaˬ hui maˇ te tuˬ, oˇ hk'e k'oˆ ve law k'o k'o oˇ hk'e te k'oˆ ve law k'o oˇ hk'e te tuˬ ve chi ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te cawˇ ve k'o, shiˍ leh teh-a ve ceh maˇ heˆ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw shiˍ leh teh ve ceh G'uiˬsha hk'aˇ suh ve maˇ heˆ law. Maˇ na yuˬ leh maˇ g'aꞈ te law k'o, Yaˍkoˆ liꞈ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ bon maˇ cawˬ ve chaw hk'e le hpehꞈ ve tehꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ na g'a maˇ shiˍ ve pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la maˇ g'a ve k'o, co ha hpawˇ maˇ uiˍ la leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na g'a laˇ law k'o, oˇ teˇ g'aˇ k'oˆ-a k'o oˇ teˇ g'aˇ hk'aˇ suh k'ai, mvuhˇ teˇ g'aˇ k'oˆ k'o mvuhˇ teˇ g'aˇ hk'aˇ suh k'ai, saˍ laꞈ nuˇ teˇ g'aˇ maˍ k'o nuˇ teˇ g'aˇ ve maˍ hkawˇ daꞈ jaˇ k'o nuˇ teˇ g'aˇ hk'aˇ suh k'ai, mvuhˇ teˇ g'aˇ maˍ k'o mvuhˇ teˇ g'aˇ hk'aˇ suh k'ai. Caˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ-a ve liꞈ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Mvuhˇ haw meuˇ-a leh hk'aˬ hpawˇ meuˇ hehˉ k'o cawˬ hpawˇ k'ai ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve k'o, awˬ lawn k'o ngaˬ hui liꞈ hpu maˇ na g'a ve pa taw, maˇ shiˍ ve pa taw, chi pa taw leh, YouTube hk'aw maˇ k'oˆ, TikTok hk'aw suh kaꞈ maˇ k'oˆ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ keu laˇ chehˇ ve, maˍ laˇ chehˇ ve chi ngaˬ hui na ve chi shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve le. Hk'a peu-eˬ maˇ cawˇ maˇ daꞈ k'oˆ ve mehˆ mehˍ laˇ, maˇ cawˇ maˍ yaꞈ ve cawˬ ve k'o, ngaˬ hui liꞈ hpu maˇ na g'a maˇ shiˍ law k'o, maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ laˇ chehˇ ve oˇ ve chi liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ-a ve yoˬ laˇ, awˬ tehˬ ve laˇ. Liꞈ hpu chi ve teˇ taw chi hk'e dawˇ law-a leh k'oˆ chehˇ ve yoˬ laˇ tehꞈ, maˇ shiˍ cehˬ maˇ na g'a law k'o, maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ ve ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a k'o, awˬ leh meuˇ maˇ heˆ heˆ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a kaˇ ngaˬ hui g'a na law k'o hk'a le, awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ la puiˉ ve k'o, awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ la puiˉ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ pon la htaˇ, hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw teꞈ la nawˇ la ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Teꞈ la nawˇ la ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e k'ai law k'o, po htawˇ nyi ma tu jaˇ mehˍ, ha lehˬ jaˇ mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ cawˬ ve te la ve. Yaꞈ hk'aˇ g'awˬ te k'ai g'awˬ te laˬ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve, G'uiˬsha maˍ laˇ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve laꞈ ka cawˬ suhˆ laꞈ ka law mehˍ, sho maˇ heˆ law mehˍ k'oˆ ve, piˉ laˇ miˬ maˇ heˆ law mehˍ k'oˆ ve, suhˆ law mehˍ k'oˆ ve. Chi pa taw leh laꞈ ka oˇ ve kanˇ paˆ cawˬ tuˬ ve cawˬ suhˆ laꞈ ka g'a te ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ maˇ heˆ aꞈ yuˬ leh laꞈ ka ehˉ chi iˉ chi tehꞈ leh awˬ hk'aw htaw leh pfuhˇ ve le. Yeˍsuˆ ve laꞈ ka oˇ ve, Yeˍsuˆ hkanˍ suh ve laꞈ ka suhˆ laꞈ ka oˇ ve pfuhˇ-a k'o, kanˇ paˆ cawˬ ve k'o sho maˇ heˆ, piˉ laˇ miˬ maˇ heˆ, sheˍ laˇ miˬ maˇ heˆ, suhˆ g'a hpehꞈ ve k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ tawˆ la ve. Chi pa taw leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ k'o, laꞈ ka ehˉ te pfuhˇ-a ve le. K'oˆ jaw-a ve hk'e le le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ law k'o, yawˇ saˍ laꞈ hpehꞈ pa taw nyiˇ maˬ pfuhˇ-a law k'o, teˇ maˬ tiˉ maˇ g'a k'oˆ ve le. Neˇ htaꞈ tawˍ daꞈ ve yawˇ saˍ laꞈ leh, ceˇ caˬ yaˇ oˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve teˇ maˬ ceh pfuhˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ saˍ laꞈ nyiˇ maˬ pfuhˇ ve, nyiˇ maˬ pfuhˇ maˇ heˆ maˇ g'a ceˇ. Yawˇ awˬ hk'a leh neˇ htaꞈ le awˬ lawn k'o, yawˇ maˍ paˍ hpehꞈ ve le k'o, oˇ hk'e te pfuhˇ-a ve. Yoˬ laˇ cawˇ laˇ. Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ teˇ hk'aˇ k'oˆ-a mawˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve, miˬguiˬ hawˉ cawˬ ve, iˉ kaˆ hk'aw cawˬ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha shuˍ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha yoˬ tehꞈ k'oˆ leh oˉ k'oˍ pui ve, awˬ hoꞈ ha te ve taˇ te k'oˆ ve, liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ-a ve. Chi htaꞈ pa taw leh, liꞈ hpu hk'aˇ suh ngaˬ hui hteˇ nyi-a laˇ k'o, laꞈ ka chi ve kanˇ paˆ cawˬ ve, laꞈ ka chi ve awˬ hk'e leh G'uiˬsha chehˇ ve, laꞈ ka chi ve awˬ hk'e leh ngaˬ hui geh chehˇ k'o neˇ kaꞈ g'aˇ ve k'oˆ leh, chi hk'e ca te ve chaw, liꞈ hpu htaꞈ maˇ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ k'oˆ-a ve awˬ hk'aw, maˇ k'awꞈ k'oˆ peuˬ-a leh, maˇ na g'a maˇ na cehˬ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'awꞈ tawˆ la le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ awˬ ha te ve le. Aˉ hk'aw teh ve Hkriꞈ yaˇ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o bon yehˬ hk'aw teh ve. Oˇ ve kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ ha maˇ heˆ. Awˬ tehˬ maˇ te cawˇ ve liꞈ hpu hk'aˇ suh k'o, teh leh awˬ ha taˍ uiˍ-a ve hk'e le, oˉ k'oˍ pui-a ve hk'e le hpehꞈ ve k'oˆ leh, oˇ saˍ laꞈ chi kaꞈ maˇ hpehꞈ-o law mehˍ le. Chi hk'e kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve law, chi awˬ shu a shu hk'aˬ htaˆ kaꞈ te ve laˇ leh, Yeˍsuˆ awˬ ha te laˇ leh shu hk'e taˍ uiˍ leh chi hk'e te chehˇ ve k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ te ve laˇ leh taˍ uiˍ leh te chehˇ ve liꞈ hpu htaꞈ cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ g'a k'awꞈ nyi sheˍ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve, miˬguiˬ hawˉ cawˬ ve, iˉ kaˆ hk'aw cawˬ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha shuˍ ve maˇ cawˬ le. Hk'e k'o awˬ ha oˇ ve kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ ha yoˬ k'oˆ ve a shu teˇ g'aˇ laˆ lawˇ hpehꞈ-o le. A shu teˇ g'aˇ htawˆ hkanˍ hpehꞈ-o le. Yeˍsuˆ tehˬ tehˬ yoˬ, Yeˍsuˆ awˬ ha tehˬ tehˬ yoˬ k'oˆ ve a shu teˇ g'aˇ k'oˆ hpehꞈ-o le. Hk'a dehꞈ htawnˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ a shu k'oˆ hpehꞈ-o le. Awˬ ha teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha shuˍ ve maˇ cawˬ ve pa taw, te leh dawˇ nawˇ leh awˬ taˍ g'euꞈ leh oˉ k'oˍ pui tuˬ ve, taˍ mvuh tuˬ ve taˇ te k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ ve. Hk'e ngaˬ hui Liꞈ hpu chi hk'e maˇ shiˍ ve pa taw, awˬ leh meuˇ k'o awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui na yaꞈ e leh, hpiˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ, chi hk'e kaꞈ k'oˆ lo, chi hk'e kaꞈ maˇ k'oˆ cawˇ, nyi ma kaꞈ maˇ sha, chi hk'e kaꞈ k'oˆ lo, chi hk'e kaꞈ te lo, chi hk'e maˇ te cawˇ, chi kaꞈ maˇ cawˇ ve le, le maˇ cawˇ k'o chi hk'e le maˇ hawˍ mehˍ, teˇ moˍ k'awꞈ ca te tawˆ e k'o, awˬ leh meuˇ k'o chi hk'e hpehꞈ la puiˉ k'o, aˬ ma pa taw leh le, ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ maˇ shiˍ ve pa taw, ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ maˇ na g'a ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw teˇ ceuˬ awˬ ha kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha yoˬ k'oˆ leh, hoꞈ ha yoˬ k'oˆ leh te leh oˉ k'oˍ pui ve taˇ te k'oˆ ve law. Nawˬ piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ, liꞈ tawˇ hkawˇ teˇ chi hkawˇ g'aꞈ nyi nyi, ngaˬ hui Liꞈ hpu chi hk'e maˇ shiˍ ve pa taw leh, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ chi hk'e maˍ ha, oˇ teˇ g'aˇ oˇ hk'e maˍ ha k'o, awˬ leh meuˇ k'o oˇ hk'e hk'a ve suh g'aꞈ yuˬ k'ai leh, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ cawˇ maˇ cawˇ ve maˇ fuiˍ daꞈ maˇ pehˬ daꞈ g'a, Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'e le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo pa haˉ tawˆ la ve, uiˍ la cawˇ kaꞈ maˇ uiˍ la ve, cawˇ daꞈ cawˇ kaꞈ maˇ cawˇ daꞈ ve, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e maˍ laˇ ve le, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le, ngaˬ hui awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ maˇ na g'a le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh a yeˇ uiˍ ve, aꞈ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ maˇ uiˍ la ve le? Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve co ha hpawˇ caˇ tuˬ ve awˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ na g'a shiˍ maˇ la tuˬ ve le, na g'a shiˍ maˇ la leh g'aꞈ te tuˬ ve ngaˬ hui maˇ te leh, Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le? Beuꞈ daꞈ ve mvuhˇ nyi taˇ k'aiˍ piˇ k'oˆ ve, po hk'oˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'o g'a k'awꞈ zuhˆ beuꞈ daꞈ la k'o, go hkui kaꞈ pawˇ bvuhꞈ e ve le. Liꞈ hpu na g'a ve laˇ oˇ ve, Liꞈ hpu na g'a ve laˇ? Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ haiˬ ve taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te leh g'a piˇ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw, oˇ hk'oˆ haiˬ ve te g'a laˇ k'o, te nyi nawˬ nyiˇ pun maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ hpehꞈ-oˬ naˬ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e le le. Ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ suh laˇ k'o, shu chaw 10 g'aˇ g'a suh k'oˆ leh, maꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve chi hk'e le ve ngaˬ hui maˇ na g'a leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ maˇ hpehꞈ la piˇ leh, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh yuˬ te law k'o, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la maˇ g'a le. A suh teˇ shiˉ teˇ pawˆ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaˇ yehˇ ehˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, yaˇ ehˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh teˇ geh liꞈ geuˆ law nawˬ nyi-a. Mawˬ daꞈ taˍ ti htaˇ lehˬ hpehꞈ daꞈ jaˇ meh le, awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ jaˇ meh. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ daꞈ k'ai daꞈ laˬ leh teˇ geh chehˇ leh teˇ hkui gaˬ laˇ hk'e te yaꞈ daꞈ laˇ ve, tcuhˉ ngehˇ le, teˇ g'aˇ maˇ hawˍ k'o teˇ g'aˇ hawˍ, teˇ g'aˇ mawˇ, teˇ g'aˇ yuˬ, teˇ g'aˇ liꞈ geuˆ tuˬ, teˇ g'aˇ hiˉ yuˬ, teˇ hkui k'o teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ aꞈ keu g'a le, teˇ hkui k'o teˇ g'aˇ hteˆ baˬ hk'aˬ hk'e, teˇ g'aˇ te cawˬ k'ehˉ tsuhꞈ cawˬ dawˆ keu te k'oˆ leh, tcuhˉ ngehˇ k'ai teˇ hkui k'o yaꞈ daꞈ laˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'o, teˇ geh chehˇ maˇ g'a. Chehˇ k'o beuꞈ daꞈ ve, chehˇ k'o yaꞈ daꞈ ve, deˇ daꞈ ve, dawˆ daꞈ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'aꞈ kaˇ daꞈ oˇ hk'e te chehˇ sheˍ law k'o, yaˇ yehˇ ehˉ k'oˆ ve, co ha hpawˇ maˇ uiˍ la sheˍ ve le. Co ha hpawˇ maˇ, co ha hpawˇ uiˍ la law k'o hk'e le, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ, yeunˇ hkanˍ daꞈ, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve cawˇ caˆ k'oˆ le. Chi hk'e k'oˆ chehˇ pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi hk'e ngaˬ hui na g'a law k'o, ngaˬ hui maˇ te-a. Nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ yuˬ te-a dawˇ kaꞈ, G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e maˇ heˆ law meh shaˍ laˇ k'o, ngaˬ hui g'a hpehˇ teh ve k'o, Hkriꞈ yaˇ cawˬ le, co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ g'a hpehˇ teh ve. Chaw mawˇ, naˉ maˇ chaw mawˇ hpehꞈ-oˬ law k'o nyi, teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ ve heh tcuhˉ kaꞈ shu ve loꞈ la kaꞈ, awˬ lawn maˇ cawˬ gaˇ ve yaˇ piˇ shoˍ shaˆ ba, yawˇ heuˆ gaˇ ve hk'e le yawˇ hk'a te yuˬ k'o te yuˬ k'ai piˇ k'o, chi k'o chaw mawˇ k'o, na g'a-oˬ ve le, na g'a la ve naˉ. Awˬ lawn maˇ cawˬ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn k'o uiˍ-oˬ ve pa taw leh, awˬ moˆ te daꞈ, a moˆ te daꞈ, awˬ lawn te daꞈ k'o hk'aˬ hk'e te maˇ te g'a. Teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ piˇ le, uiˍ ve maˇ heˆ leh yaꞈ piˇ loˬ hpehˇ piˇ-a. Chi hk'e-oˬ la ve, yaꞈ hk'aˇ hpehˇ piˇ-a k'o teˇ hkui teˇ hkui teˇ k'awꞈ te loꞈ la leh meh naˉ le. Oˇ hk'e leh meh naˉ, oˇ hk'e law k'o awˬ hk'aˇ cawˇ ve g'a te chiˆ piˇ tuˬ loˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw mawˇ chi naˬ mvuhˇ naˬ taweh maˇ yaꞈ daꞈ k'o, nawˬ ve mawˇ, nawˬ ve mawˇ yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ, yawˇ loꞈ jaˇ ve, yawˇ nawˇ mawˬ la nawˬ geh ca lawˬ vuiˬ la ca lawˬ la law k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o nawˬ kaꞈ maˇ yuˬ tiˍ k'oˆ piˇ ve k'o chaw mawˇ chi le. Aˬ, nawˬ heuˆ gaˇ nawˬ loˍ ve laˇ? Teˇ chiˉ maˇ yoˬ, ngaˬ k'awꞈ ca g'a heh chi nawˬ yuˬ k'ai. Chaw mawˇ ve awˬ liˇ awˬ chi hk'e laˬ ve, yaˇ yehˇ hk'e le meh, yaˇ yehˇ k'o maˇ g'a maˇ hpehˇ, g'awˬ tcuhˉ yoˬ, g'awˬ pawˇ yoˬ k'o, g'awˬ dawˆ daꞈ k'o, oˇ hk'e laˬ ve le. Oˇ hk'e hpehꞈ puiˉ law k'o yaˇ ehˉ ve awˬ hoꞈ ha hk'e k'o chaw mawˇ hpehꞈ la law k'o, co ha hpawˇ uiˍ la laˇ k'o chi hk'e meh k'oˆ gaˇ ve. Co ha hpawˇ uiˍ la law k'o, neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ hkui htiˆ poˬ tuˬ te, neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ daꞈ leh maˇ cawˇ daꞈ tuˬ te kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ la leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e maˍ laˇ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw le, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ ve k'o, piˇ nyaꞈ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ leuˉ le, oˇ ve, Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, nawˬ hui ngaˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ ve k'o, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ngaˬ nawˬ hui haꞈ ve hk'e le te haꞈ daꞈ k'o leh, nawˬ hui leh ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ k'o, shu mawˬ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o hk'e le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw Yeˍsuˆ heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve a dawˇ law leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ, haꞈ daꞈ ve k'oˆ laˇ k'o, nyi nyi a mawˬ kaꞈ hpehꞈ-a le. Le, nawˬ yaˇ miˇ haˉ chaw haˉ htaˇ nawˬ nyi nyi a mawˬ kaꞈ hpehꞈ-a le. Shu geh k'ai laˇ kaꞈ nawˬ hpehꞈ-a le. Nawˬ haꞈ ve k'oˆ ve k'o nawˬ pa tiˉ chehˇ tcuh gaˇ ve, tcuhˆ tiˍ gaˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ, shaˍ leuˉ leh liꞈ hkawˇ k'awꞈ k'a tawˆ la kuiˬ k'o la hk'aˬ hk'e ceh te k'o, a lo g'a haꞈ laˇ k'o mawꞈ k'aw a mehˬ gaˇ k'oˆ leh liꞈ hkawˇ k'a chi hk'e ceh ceh kaꞈ te a paˆ vaˬ le haꞈ ve k'oˆ laˇ k'o, e laˇ. Hk'e k'o Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh te haꞈ ve leh ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve a shaꞈ htaˇ hk'a gaˬ g'a taˇ ve k'oˆ laꞈ ka hk'oˆ nyi nyi. Hk'e k'o ngaˬ hui Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ law k'o, ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ law k'o hk'e leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui na g'a leh, ngaˬ hui haꞈ daꞈ cawˇ ve law tehꞈ ngaˬ hui shiˍ la tuˬ, ngaˬ hui na g'a tuˬ, ngaˬ hui chi hk'e te na g'a leh a shaꞈ teꞈ laˇ k'o, co ha hpawˇ uiˍ la ve, leh co ha hpawˇ uiˍ la ve, yaˇ yehˇ ehˉ maˇ k'awꞈ heˆ-oˬ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve. Leh Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ shiˍ leh Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a laˇ law k'o, tcuhˉ kuiˬ naˉ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha shiˍ tcuh laˇ gaˇ ve, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui shiˍ la ve, ngaˬ hui hpehꞈ la g'a ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ, ceˬ liˇ ka liˇ ca henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ aˉ hk'aw chaw hk'awˇ loꞈ la leh mawˇ ca hk'awˇ la k'o, nawˬ naˆ cawˬ laˇ, aˉ htaw cawˬ laˇ, yuˬ leh chaw pehˍ tuˬ laˇ k'oˆ ve, bawˆ pehˍ tuˬ laˇ k'oˆ ve, aˉ bawˆ pehˍ laˇ, nawˬ aˉ hk'aw mawˇ ca hk'awˇ la ve aꞈ. Mawˇ hk'awˇ chehˇ laˇ ve tawˍ k'awꞈ tawˍ k'awꞈ oˇ, nawˬ mawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve nawˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'awˇ leh taˆ tawˆ e chehˇ laˇ ve, nawˬ naˆ ka ve nawˬ aˉ htaw ka k'o aˉ chaw laˇ? Maˇ chaw leh maˇ cawˬ ehˉ ve le tcuhˉ tcuhˉ. Hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ, awˬ viˉ paˇ awˬ maˇ chaw kaꞈ awˬ nawˬ paˇ leh keu g'a ve yoˬ ehˉ ve le, hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ mawˇ ca yuˬ la ve aꞈ. Hpiˇ-aw laˇ hk'e k'o, haꞈ daꞈ k'oˆ ve aꞈ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ k'oˆ ve aꞈ, hpiˇ-aw laˇ? Aˉ ca hpiˇ-aw nyi chi ngaˬ mawˇ ca hk'awˇ la ve yoˬ leh, Liꞈ hpu hk'aw meh chi hk'e ceh ceh k'oˆ g'a ve yoˬ laˇ. Awˬ hk'ehꞈ le, naˉ ve awˬ hk'ehꞈ k'awꞈ k'ai tuˬ ve, ngaˬ hui co ha hpawˇ naˉ ve awˬ hk'ehꞈ k'awꞈ k'ai tuˬ ve, ceˬ liˇ ka liˇ ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu hk'aw naˉ chaweh teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ loꞈ e laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e k'ai ve, chi hk'e le ve kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ k'awꞈ henˇ shiˍ leh g'aˇ hteꞈ shiˍ la maˇ la leh a shaꞈ teꞈ kaꞈ awˬ hk'aw lo te tawˆ la tuˬ ve chi a yiˉ uiˍ ve k'o, G'uiˬsha chi hk'e heuˆ gaˇ ve. Awˬ hk'oˆ ceh pehˆ le leh ve, awˬ yaˇ yeˇ ehˉ ve cuˇ g'uiˬ dawˬ ve teˇ hk'ehꞈ ceh maˇ heˆ, awˬ leuˉ naˉ ve teˇ hk'ehꞈ kaꞈ ngaˬ hui na g'a leh shu aꞈ maˍ paˍ hpehꞈ cawˇ k'oˆ ve, Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve le. Naˉ ve teˇ hk'ehꞈ kaꞈ ngaˬ hui na g'a leh shu aꞈ maˍ paˍ hpehꞈ cawˇ. Shaˍ leuˉ leh cawˬ kaꞈ lo kaꞈ cuˇ g'uiˬ maˇ heˆ, heh ve caˇ tuˬ caˇ cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ g'uiˬ ceh g'a dawˬ chehˇ sheˍ ve k'oˆ chi cawˬ, ngaˬ hui Liꞈ hpu maˇ shiˍ ve a pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a ve a pa taw leh, awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw tawˆ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ maˇ uiˍ la ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te shiˍ htaˇ hk'a gaˬ, na g'a htaˇ hk'a gaˬ, te g'a htaˇ hk'a gaˬ, cawˇ caˇ leh te g'a maˇ dawˇ. Kanˉ te kuiˬ, kanˉ ca shaˍ maꞈ e leh kanˉ te kuiˬ maˇ k'oˆ, nawˬ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ te ve awˬ hk'aw nawˬ cawˇ caˇ leh teˇ pawˆ kehˉ teˇ pawˆ g'a maˇ la tuˬ, teˇ pawˆ kehˉ teˇ pawˆ puiˉ la tuˬ shiˍ la tuˬ nawˬ g'aˇ hteꞈ te ve. Nawˬ ti mi te paˍ ca na nyi piˇ a nyi, teˇ pawˆ k'oˆ chehˇ ve, teˇ pawˆ ponˬ laˇ htaˇ k'oˆ jaw ve hk'e le le, teˇ pawˆ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ, ti mi te paˍ chaw na maˇ g'a k'o, a lo ca shiˍ hpfuhˇ maˇ daꞈ leh, chi hk'awꞈ maˇ g'a k'o, maˇ daꞈ k'o maˇ te cawˇ k'o, neˇ hk'awꞈ kaꞈ k'awꞈ te sheˍ ve awˬ na nyi. Neˇ hk'awꞈ kaꞈ k'awꞈ te sheˍ ve k'o, maˇ daꞈ leh maˇ g'a leh k'oˆ gaˬ maˇ te dawˬ maˇ heˆ mehˍ le k'awꞈ te sheˍ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te g'a la k'o hk'aˬ hk'e hk'e leh yawˇ shiˍ la ve k'o, hk'aˬ ve le, tawˇ htu le, a laˇ yawˇ g'a tuˬ ve miˬ hkuiˇ chi awˬ hk'e leh chi ma keu ve awˬ hk'aw chi hk'e ceh keu kaꞈ hpehꞈ ve law a. Yawˇ g'aˇ hteꞈ te g'a la, g'aˇ hteꞈ shiˍ la ve. Awˬ, chi ve naˆ tsuhˇ maˇ bawˆ leh chi hk'e te k'o awˬ hk'e leh, mvuhꞈ chi chi hk'e hpehꞈ g'a ve law a. Awˬ, chi awˬ hk'e leh, chi hk'e te haꞈ shaˉ k'o, awˬ shiˍ awˬ nu chi chi hk'e te maˇ la law k'o, yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'aˇ hteꞈ te g'a la, g'aˇ hteꞈ henˇ shiˍ, g'aˇ hteꞈ shiˍ taˆ la ve k'o, hpu laˬ mawˬ laˬ jaw ve ประสบการณ์ hk'aˇ suh le, g'aˇ hteꞈ shiˍ taˆ la ve k'o, oˇ hk'e te laˇ law k'o hk'e leh, awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ k'o hk'e leh, cheuˬ ve ti mi te paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve. A laˇ chi ma ma maˇ yehˇ. Yaꞈ hk'aˇ a mehꞈ chi ma ma g'a tuˬ te g'a la ve, shiˍ la ve, awˬ hk'aˇ cawˬ la ve. Chaw yaˇ chi a htoꞈ ma cawˇ caˇ leh te k'o, oˇ ve teˇ ceuˬ oˇ hk'e hpehꞈ la ve, shiˍ leh cawˇ caˇ leh te g'a ve k'o. Hk'e k'o ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ cawˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh shiˍ leh, awˬ, chi teˇ pawˆ chi hk'e ceh shiˍ k'o, chaw teˇ pawˆ chi kehˉ le, oˇ teˇ pawˆ chi kehˉ leuˉ leh kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ na g'a la ve, na g'a la ceh mehˆ shawˍ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ g'a ve, shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ maˍ g'a ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve tawˆ la g'a tuˬ ve le. Ngaˬ hui cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e maˇ te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh maˇ na g'a law k'o hk'e leh, ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la tuˬ ve chaw haˍ ve le. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ maˇ uiˍ la ve chaw a ma pa taw leh le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui cawˇ caˇ leh a yiˇ te jaˇ leh le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ miˬguiˬ hk'oˆ mawˬ ve mehˆ shiˍ mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te jaˇ leh, hk'e k'o, miˬguiˬ hk'oˆ mawˬ ve mehˆ shiˍ mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˇ caˇ leh te ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Nawˬ dawˇ ha nyi, มือถือ yehˇ ve, มือถือ chi hk'aˬ hk'e g'a te yehˇ ve k'oˆ leh, henˇ kuiˬ liꞈ henˇ yehˬ hpaw ve cawˬ mawˬ laˇ? Maˇ cawˬ k'oˆ ve, chaw mawˇ htaiˇ liꞈ maˇ henˇ jaw ve kaꞈ, มือถือ yehˇ puiˉ ve k'o, awˬ lawn k'o maˇ puiˉ maˇ hpehꞈ, yawˇ cawˇ caˇ leh te ve k'ehˉ ve g'aˇ hteꞈ vuiˬ leh le. G'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ k'ehˉ leh te ve. Chi pa taw miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ k'o, ca k'oˆ k'awꞈ k'oˆ hk'e jaˇ le. Kaˇ g'aꞈ ve k'oˆ laˇ k'o, เกียร์ธรรมดา ve awˉ keu leh g'aꞈ puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ เกียร์ธรรมดา maˇ heˆ, เกียร์ออโต้ g'aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ awˉ keu leh k'awꞈ g'aꞈ k'ai puiˉ ve k'o, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e tawˆ la kaꞈ ngaˬ hui chi, ngaˬ hui kaꞈ พัฒนา taˆ e leh oˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh te g'a ve mehˍ le. Kaˇ chi awˬ hk'e leh chi ve teˇ hk'ehꞈ vuiˬ yehˇ k'o teˇ pawˆ, chi beuꞈ chi daˆ yehˇ ve kaˇ k'awꞈ vuiˬ yehˇ ve k'o, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ g'aꞈ yuˬ taˆ e jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ co hpawˇ ha hpawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ gaˬ laˇ k'o, chi ve teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ lawn ngaˬ hui henˇ ngaˬ hui na g'a-oˬ leh, neˇ hk'awꞈ k'awꞈ tawˆ k'ai ve liꞈ k'awꞈ henˇ k'awꞈ shiˍ la tuˬ ve, chi teˇ ha pa ngaˬ hui awˬ lawn chi ve teˇ maꞈ shiˍ-a leh, shawˉ teˇ ha pa k'o awˬ lawn oˇ ve teˇ maˬ k'awꞈ shiˍ maˇ la tuˬ ve, cawˇ caˇ leh te k'oˆ ve chi a k'oˆ mawˬ a te mawˬ teˇ g'aˇ kaꞈ, cawˇ maˇ cawˇ law k'o hk'e leh, yaꞈ nyi liꞈ hpu tawˇ g'aw leh hk'a peu-eˬ liꞈ hpu awˬ meh hkawꞈ chi hkawꞈ dawˬ hk'a peu-eˬ g'aw g'a peuˬ-a, shawˉ teˇ shiˉ teˇ pawˆ k'awꞈ na k'o maˇ nawˇ. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve k'o chi hk'e k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ kaˍ awˬ nu miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ law k'o hk'e leh maˇ leuˇ mawˬ le hk'aˬ htaˆ kaꞈ. Leuˇ-e la ve aꞈ hkiˉ law k'o kaꞈ peuˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yuˬ leh te chehˇ ve. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh leuˇ-e la ve aꞈ hkiˉ ve k'oˆ leh, miˬguiˬ co ha hpawˇ ve awˬ ceuˬ chi leuˇ-e la ve aꞈ hkiˉ ve, maˇ peuˇ-e la ve aꞈ hkiˉ ve k'oˆ leh, cawˇ caˇ leh te ve maˇ mawˬ k'oˆ ve. A, chi ve teˇ shiˉ-a, nyi hkawˇ k'a tcuh laˇ ve a lo hkiˇ shehˆ pawˆ taˍ k'a htaˇ g'a ve k'oˆ ve, teˇ k'a yaꞈ-e laˇ ve, yaꞈ k'a yaꞈ taw jaˇ-a. Maˇ te-o teˇ pawˆ k'o k'oˆ ve meh le, yaꞈ taw ve ceuˬ gaˬ laˇ-o. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ yehˇ ve awˬ ceuˬ ca yehˇ ve law k'o, nawˬ teˇ pawˆ g'aꞈ leh oˇ ca htiꞈ keu leh hpu chi ma ma peuˬ-a kaꞈ, a mvuhˇ teˇ pawˆ kaꞈ nawˬ k'awꞈ g'aꞈ sheˍ meh, maˇ puiˉ maˇ hpehˇ nawˬ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ co hpawˇ ha hpawˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ laˇ k'o, shu mehˆ g'uˇ suhˍ tawˇ teˇ pawˆ ca yaw yaꞈ, shu mehˆ g'uˇ suhˍ a shaˉ hkiˆ teˇ pawˆ ca hkanˍ yaꞈ, shu mehˆ g'uˇ suhˍ liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ ca yaw oˇ ve ca k'a yaꞈ nyeh, loˆ leh kaꞈ maˇ mawˬ mehˇ ve chaw oˇ ve teˇ g'aˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ mehˇ ve hk'e le le. Cawˇ caˇ awˬ hk'aw mehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw mehˇ maˇ te-o ve, maˇ cawˇ caˇ-o ve. Chi hk'e ve awˬ pa taw leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve k'o ngaˬ hui cawˇ caˇ jaˇ leh, co ha hpawˇ k'o ngaˬ hui chi hk'e maˇ cawˇ caˇ ve awˬ pa taw leh maˇ hpehꞈ la ve. Ngaˬ hui chi beuꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Caˇ tuˬ caˇ ma jaˇ, kanˉ tcuh tcuh maˇ te, awˬ g'aˇ tcuh tcuh maˇ yuˬ ve pa taw, awˬ g'aˇ yuˬ k'oˆ ve le, ออกกำลังกาย, awˬ g'aˇ yuˬ k'oˆ ve, awˬ g'aˇ chi g'aˇ hteꞈ yuˬ k'o nawˬ awˬ to g'aˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ la ve, awˬ to g'aˇ hteꞈ chehˇ sha la ve le. Nawˬ awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ yuˬ k'o, awˬ to g'aˇ hteꞈ chehˇ sha la ve, awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve k'oˆ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw kaꞈ hk'e yoˬ, co hpawˇ ha hpawˇ kaꞈ hk'e yoˬ. Nawˬ g'aˇ hteꞈ te jawˬ k'o co hpawˇ ha hpawˇ, co hpawˇ ha hpawˇ nawˬ g'aˇ hteꞈ te jawˬ, co hpawˇ ha hpawˇ nawˬ maˇ bawˬ leh g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ te law k'o, g'aˇ hteꞈ puiˉ la cheuˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ co hpawˇ ha hpawˇ chi puiˉ la cheuˬ la tuˬ ve ngaˬ hui maˇ ca mawˬ k'oˆ ve, maˇ te mawˬ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o hk'e leh, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hkui teˇ yanˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o hk'e leh, ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te ve k'oˆ ve chi awˬ pon htoˇ maˇ k'awꞈ te tcuh kaꞈ maˇ hpehꞈ le beuꞈ ve, hk'aˬ naˉ naꞈ k'ai ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, dawˇ nyi tuˬ ve le. Chi awˬ pa taw co ha hpawˇ ngaˬ hui maˇ uiˍ la g'a ve k'o, hk'e law k'o hk'e leh, ngaˬ hui co ha hpawˇ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ to chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ g'aˇ yuˬ ve hk'e le, co ha hpawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ cawˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw le, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ cawˇ ve te chehˇ cawˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ, ngaˬ hui co ha hpawˇ maˇ uiˍ la ve, uiˍ la ve Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ ve chi a ma pa taw leh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui maˇ tcuhˉ nawꞈ leh, Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 15 ma awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e k'oˆ ve le, Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve, nawˬ hui awˬ k'aˉ hpehꞈ ve k'o, ngaˬ maˇ tcuhˉ nawꞈ ve chaw awˬ shiˍ nawꞈ maˇ g'a, ngaˬ tcuhˉ nawꞈ ve chaw awˬ shiˍ nawꞈ la ve, nawꞈ ve kaꞈ k'awꞈ nawꞈ maˇ la tuˬ awˬ pon awˬ k'aˉ gu shawˍ leh hk'e le awˬ shiˍ k'awꞈ nawꞈ la tcuh laˇ tuˬ ve, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh nawꞈ cawˬ leh nawˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve law k'o hk'e le, nawˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la tuˬ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ co ha hpawˇ ngaˬ hui g'a caˉ daꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui g'a tcuhˉ nawꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui g'a caˉ daꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ngaˬ hui chi a htoꞈ ma caˉ nawꞈ ve le, a htoꞈ ma tcuhˉ nawꞈ ve le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw cawˬ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ tcuhˉ dawˇ me te ve, k'oˆ chehˇ ve chaw yaˇ chi hk'aˬ ve dawˇ cawˇ k'o chi ve k'oˆ ve meh laˇ, hk'aˬ ve dawˇ cawˇ k'o chi ve te ve. G'aˇ hteꞈ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ te, g'aˇ hteꞈ te laˇ k'o yawˇ oˇ ve htaꞈ dawˇ cawˇ, oˇ ve htaꞈ nyi ma cawˬ ve k'o, chi pa taw leh neˇ chi chi htaꞈ shiˍ ve. Awˬ tehˬ tehˬ neˇ chi nawˬ nyi ma hk'aw dawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ shiˍ, yawˇ G'uiˬsha maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ nyi ma hk'aw dawˇ ve awˬ ceuˬ neˇ shiˍ ve chi nawˬ g'aˇ hteꞈ k'oˆ, nawˬ g'aˇ hteꞈ te laˇ k'o neˇ chi shiˍ k'o, chi hpaˇ chi ve htaꞈ nyi ma pfuhˇ law, chi ma chi ve htaꞈ nyi ma cawˬ law tehꞈ shiˍ laˇ ve. Oˇ hk'e le ve. Chi pa taw ngaˬ hui chi a htoꞈ ma ve htaꞈ nyi ma cawˬ laˇ k'o oˇ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ te g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ ve, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuhˉ nawꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma cawˬ la ve law k'o, chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a htoꞈ ma pa taw co ha hpawˇ maˇ uiˍ la ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ maˇ cawˬ leh, teˇ pawˆ pawˆ k'o a shaꞈ cawˬ yaꞈ hk'aˇ, maˇ shiˍ leh a shu yawˇ awˬ to awˬ na maˇ g'a leh, teˇ pawˆ pawˆ k'o a shu yawˇ awˬ to awˬ na g'a yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ te yaꞈ nyi hk'aˇ suh leh, maˇ heˆ law k'o teˇ pawˆ pawˆ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ nyi hk'aˇ maˇ suh kaꞈ, venˇbaˆ awˬ pa taw leh co ha hpawˇ uiˍ la maˇ g'a ve. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la maˇ g'a ve chi hk'e leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ henˇ shiˍ leh, g'aˇ hteꞈ henˇ shiˍ leh uiˍ la tuˬ ve maˇ te ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui cawˇ caˇ jaˇ sheˍ leh, co hpawˇ ha hpawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui maˇ tcuhˉ nawꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ tcuhˉ nawꞈ ve pa taw, ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la maˇ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ leh maˇ uiˍ la tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ g'a mawˬ peuˬ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ te leh uiˍ la mvuh la tuˬ ve awˬ ceuˬ chi kaꞈ ngaˬ hui chi ve k'awꞈ na g'a leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˆ yehˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la leh chaw mawˇ hpehꞈ la tuˬ uiˍ la tuˬ awˬ pon cawˇ caˇ te cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ yaꞈ k'ai yaꞈ dawˇ yaꞈ chehˇ kaꞈ, nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, nawˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ leh nawˬ hk'aw uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ ve hk'e, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui ve co ha ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw kanˉ te laˇ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, shiˍ yuˬ sheˍ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te maˇ g'a. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ hk'aw uiˍ la heh la g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ piˇ laˇ-oˆ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ ve awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ nyi maˇ mawˬ na maˇ g'a k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ yawˇ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ maw beˆ maw piˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw a shaꞈ k'awꞈ teꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chi a la ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw a yiˇ te chehˇ ve, nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ awˬ hk'aw lo cawˇ caˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ teˇ geh uˉ peunˍ sheh yuˬ piˇ leh, ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw keunˍ daꞈ ve awˬ bon chi pun ha pun yawˇ awˬ hk'oˆ lo nawˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chi a la ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ga laˇ ve pa taw nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, haꞈ k'aˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ yuˬ sheˍ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chi mawˬ lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ te le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ ceuˬ le g'a te k'ai peuˬ ve, hpehˇ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 204 maˬ, hpehˇ k'ai tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 204 maˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laˍ lonˉ a yoˬ laˆ bon naꞈ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ hpehˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shiˍ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˍ.